Irae, dou doho Mbojo ro Dompu e, mada ipi poda ne'eku ngaha duna sura salona mpa. Susa jara adeku, tabe ku raka kai duna ke ni, di ngahaku sura salona mpa dou doho Mbojo ro Dompu e. Soalnya mada ke ku ngganta ku bawaan bayi si. Ipi poda ne'eku ngaha duna, tabe ku raka kai duna ke ni sura salona mpa. Oh, Aba Man, Aba Geri, Aba Satria, Aba Sandi, Aba Andi, Aba Bambang, Aba Firdaus, Aba Bima, Aba Rijal, Aba Sahrul, Aba Sahril, Aba Nehrul, Aba Arif, Aba Dedi, Aba Rian, Aba Rizky, Aba Agus, Aba Eko, Aba Iwan, Aba Wawan, Aba Putra, Aba David, Aba Dedi, Aba Dodi, Aba Rega, Aba Ilyas, dan Aba Tohar. Mbei japu duna ita doho sa'e di ngaha mada ke. Mada ipi poda ne'eku ngaha duna si. Nggira wara si duna ra wi'i ita doho de mbei japu mada ni di ngahaku, ku nemba ra. Soalnya mada ke ku ngganta ku bawaan bayi si, ipi ne'eku ngaha duna re. Duna o, oh duna. Ire, tabe ku lao kaina rahiku la Rizky ke? Abang, ti eda ta rahi mada la Rizky? Wati wara edaku. Tabe ku lao kaina rahiku la Rizky ke dou doho e? Coba wa'u ni. Abang Rizky, rahi meciku. Abang Rizky, rahi meciku. Abang Rizky, rahi meciku. Oh, kena jam nih. Woi, Abang Rizky! Woi, Abang Rizky! Tabe ku lao kaim ita e? Woi, Abang Rizky! Woi, Abang Rizky! Tabe ku lao kaim ita, rahi meciku e?